Lievo viwe, cie Akashvani Kohima nu Ura Academy mhathochie sedetatuo. Cie zü nko mhathochieu nu, cie thie Ura Academy Tenyidie pederüchü va 55 nu Tenyidie kephrünuoko krotho kehou teiu nu Dr. Keduolhoulie Belho, Associate Professor Kohima College-e die pukeshü za kenieu rünyülietuo. N puo n zuo, süki raka pie n mezakeshüko, no süliekevi nu thata mo mo ga. Sümhonu kekrei puo liro boxes, pocket money. Pocket money ikecüyo puorei pie puo khieki bepfütuoya. Mia kro puo, tsiedo liro, pocket money khashücie, raka kerüchü shüzü, u krü kre dalie vite, n di. U krü kre pie u krü bu u zie kecücü, u nhie kethezie chütalie vite. Kidi ga, raka kerüchü kedipuo mu. Raka krie puo khashü ro, ha zo me, n di. Raka krie pengou chüzü ro, I love you, daddy. I love you, mother, mommy. A mother ze pu mote, mommy site. Huomia mom ilatuo, n di. I love you. You are the best mom ever. Ize ba kala satuo, n di. Pocket money-u khoku mu puo krü rei die kevi rünyü mia, mia mia kecü tei ba. U tuoikecü mia kita. Teisodu u nuonuo tie nunu die pfhü di rhu rünyü zhüliekevi teiu nu ba za ha. Kedipuo la ga u ro, uko pocket money-u chü pevilie kenjü ta zo. Thie leshü kephrüko lesi. Leshüki nu vo tuo liro, bus geinu u tuo pfü vor morosuote. Hako ha pete süki raka pie u meza ba. Süla no, leshüki nu vo thie rei nu vor chüketso, n puo n zuo unie süki raka kediki pie n la nu peprüwate zhü shi, no süko sü rükra si. Siro cie rei, phrüsa voketuoko nu, n puo n zuo unie kediki pie n thekela votuo shi rükra si. Sü rükrakeshü ki, we hai zo di le tsolie kenjü kecü rhei nu ba. Di u krü sümhonu rei, tsünyü rei tsü mo, krienyü rei krie mo, senyü rei se mo, zhü ze chü mhie le ne sü ketso rei chü mo di. Süki rakau sü mha kezha we, derei sü ki puo mare kuo kecüu liro, zhü ze mo di n thekekecü. Zhü ze nyü zhü ze mo di n thekekecü. Mu sü mha puorei pie puo puo sülieketuo ba mo. Cie ketso, nko, u krünuo puo ha the de puo pfü vorta zhükecü leshü khe. Mu cie rei pfü phi sa votuo. Siliro, mia puo thekepie, sirei puo bu, mhakesimia puo, krütamia puo chülieketuoe, tsülu di, thekese shie zhü mokecü, süsü rükrashü khe. Sidi, thie u krü mezhieu lesi. U krü chüliekeviu, sümho se di, u tsüketuo merüta hie khe. U zemia keseu se nyü, u zemia kevoravo nyü, u zemia ketsüu tsü nyü, u zemia ketuo ratuo nyü, iketa sie. Huomia u krü thesuo chüwa di u krü bu rünyü mo tuo rei si mo ho. Mu, phichümia pukecü, u mia u niemia neikemo chü kenyü thor sie. U mia u niemia neikemo chü kenyü thor sie iliro, sü ki rei u krü neikemo chüwaketuoe kedipfü puo kere nyi tuo ga sü. Süla thie leshü kephrümiako. U krü haketso u theke bakecü. U krü haketso u keviu pie u tsüshü di u se shie zhükecü la. U rhie zhü di u krü die zelie. Mia kro puo liro, thie puo krü puo khata rei, a best friend. A ze tuopfüte, a khrietho tuote, süla a krü die kezeu ki rei, a best friend die ze morosuote, ikecü rei bataya ho. Nieko sü, süsi ba lho mecie, derei mia kro puo sikecü bataya ho. Süla, n best friend-u bu n puoliecie, n best friendpfü bu n zuoliecie, süsie nu n zemiako bu kirliecie, silie liro, u krü theja pfü di. Sier di, mhakesimia chülietuo, kezhamia chülietuo, krütamia chülietuo, themia kevimia chülietuo. Süla thie nu, nieko krünuo die ze sekezha thie ketso vor hai ba zo. Derei, uko mezhieu, hamhodzü, haketso le tuoya mo liro. Thie nu, uko mezhie sü leshü di, tsiewe, a krü die ze kuo satatuo. A kevitho pie a mhatho chütatuo. Sikecü puo, u pepi shülie khe. Kenieu liro, nieko pete bu Tenyidie phrüsier di, Tenyidie MA chücie. Morei Tenyidie nunu PhD chücie. A sü kerüdie la pu tha mo. Nieko tsie ketso Tenyidie phrüsier zhükecü la nieko pezie. Mu, ha sie tsate rei phrüse vor morosuo. Peteko sier di sü chülie ro sü u nei thor we. Derei, themia u kekie kekrei phre. Kepenuopfü mhaphruo pie u ketsü kekrei phre. Mu we cha u tse nu pa morosuo ba. U themia, u seyie, u Tenyimia zazhükele la mha u thetse nu pa di mhachü morosuo ba. Mu nieko sier leshü phrülie liro, a thuo a geinu metha di sikecü puo liro, sier di puo thuo phrüpekho silie lho rei master degree ketso chü bicie, master ketso chü bicie, siliro mhahuo silieya ho. Mhahuo silieya ho. Süla master ketso chüketuo le bilie. Mu sü mhorei chütuo liro ha mo, chülie morosuo bi ho. Thie nko leshü kephrünuomia, hathe de puo Tenyidie ze di lerki hanu kehoukebako, no huomia science phrütuo, huomia arts phrütuo, huomia commerce phrütuo, haidi puo cha kekreikecü nu patuo, puo cha kekreikecü nu votuo. Mu nieko sier di nieko field, nieko chau nu vokecü ki master chü bicie. Master chü biliecie sidi, no die mu die puo lhitho chau nu phrüwe iliro, Tenyidie nunu lhitho cha leshüda thupie u themia tsüshücie. No sier di nhadze kephrümia puo chüwe iliro, Tenyidie nunu nhadze thupie u themia tsüshücie. No sier di daru chatsatie, medical chatsatie phrüwe iliro, sünu no sikelie, phrükelie süko Tenyidie nunu thupie u themia tsüshü bicie. Sier di mia ketso keziviyakezha fashion designer sütsatie phrüwe iliro, sünunu Tenyidie nunu leshüda n mhasi no pfhükelie sü thupie u themia tsüshücie. No field kiu nu votuo shi, cha kiu nu votuo shi, no sünu sier di master chü bilie, mu sü chükelie ki n master sü Tenyidie nunu thupie u themia tsücie, puo chau thupie Ura Academy tsüshücie. Sü nko kinyi kekhotho puo chü. Thie themia thekrie thehie lerkeba hako ha sier di mha u tse nu vo di, teicie 5, 6, teicie 10 donu leshüda u mha phrü nu, u mha pfhü nu leshüda sü de bu chüshüwe ikecü sie, u Tenyimia die kizatie u kephrüda kijü nu kekhotho puorei chütalie vi ho. A kedipuo la nieko bu sier di leshüda thushücie i ba ga iliro, a thie züzokecü we mha ha ketso le pesu mo. Derei vor di puotei huoyo puo, tsie süphrüchieko chü vokecü ki, u kepethamia u kromia ze di süphrüchieko rhie vokecü ki, nko kephrüda ba phite, derei pfhü pejü late. Kephrüda seler di süphrüchie nu seketuo pfhü u zie kejü chü, u kromiako ta phi mu phi di kephrüda sürei ba zo mhie, a de sü course nu ze bate le. Sikecü puo tuo mhie, derei sü class nu petha bate le ikecü la kephrüda nko lhoulie kenjü zhü. Süla a kemengu liro, nieko sier di mhacha nieko thetse nu hai di leshüda nieko tse thushüwe, kra phi morei vi, derei mia puo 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 thushüwe ikecü sie, nieko Ura Academy pie kemesi si puo tsüphou pfülietakecü, lhou pfülietakecü, mu nieko nieko za chüpie Ura Academy tsüshükecü sikecü pulie vi. Süla thie leshü kephrüko, nieko graduate, BA chükewa sie phrünuote idi lerei ta hie. Huomia Niepuu die kephrü chatsa rei voketuo la u kekirei balie vi. Süla Niepuu lie nu vo zo shierei, no sünu phrü di sikelieko pie leshüda thushüliecie. Huomia onko chatsatie votuo, onkoko rei sikelie süko pie leshüda nu thupie Ura Academy tsüshücie, sitse Ura Academy nieko pezie se zotuo. Mu nieko sier di kenuo süko se di mia pethakecümia chü phre latuo. Süla hauha thenu kenyü kezha se puo, thie sier di mia nuonuo chükebako, nieko thie uko phichümiako rülili di u meseu nu keyie pie nhicu khriesanuomiako tsü vortuo. Derei thephu thekrie thenie vota zorei hako pu keyie di uko rükra tuo lu, mu therhu pie uko tsü morosuo ho ikecü a kemengu kezhatho hauha rei sa se di kepushü. Mu puotei kevi hau la peteko rei pezie, mu Kepenuopfü bu japie peteko tsü di u se nu mia vimia chü phre hucie ikecü se di nieko pete ze kezashü ho, nieko pezie. Nko ciezü Dr. Keduolhoulie Belho, Associate Professor, Kohima College-e, Ura Academy Tenyidie pederüchü va 55 teiu nu Tenyidie kephrünuoko krotho kehou nu die pukeshü za kenieu rünyüliete. Nie mhathochie hau la nie nunyü huo kezashünyü liro mobile number 8787512114 hau nu SMS morei WhatsApp chü di kepushülie vi. Ciezü la Ura Academy mhathochie tsite, nie pezie.